Just a reminder, in case you've just come around, page 1. Isomeroi ŋul kes apotu ikamut arereŋ ajaikin aboliasio ŋun ko Rwanda akaulo na aswam ejok kotoma aboliasio nu etolositai o district alo ko Kabale. Peter Okwii eraban loko Teso Zone ŋes ebala ebe erai arereŋ na epol Teso aijukar isomeroi iarei kanu abwoikin Uganda kotoma aboliasio kaŋun. For all those years Ngora High School has mam elositor ageun. So lolo ana idau saa dumun arereŋ, apotu idwe isomata ejok, icoaches da kere apotu isomata ejok, ayamunun ebe etim lo eraun lo egogoŋ akere. Do kwana alosi kwape erai na up, erai challenge ne, konye ilosi iso da adumun aiyatakin agogoŋ training. Narai ijeni ŋo ŋina mam erai abolia. East Africa kwana ŋes do just champions of champions. Ilosi iso da kwape champions, irai silver medalist. Ilosi bo iso aifacing Achepak bobo keda champions bo Uganda. Da kapakin ainyaŋar do ido iloso ŋina kai da itimun bo kere. Acamu to etim lo itei jo lo erai lo egogoŋono. Erai apesur nu ekupup. Nu epedori aiba epi bo na ejok cut. Uganda nes ebuni aijukar itimun luda epote abolobol kotoma adoketa 14 imoriaritos volleyball. Acamuto kwape zone Teso ijas kira arereŋ, Amus eyaŋari apesur nu football under 20, football kesi eraasi champions last year o Mbarara. Eyaŋari bo Amus bobo champion lo isapa bobo. Do bo Comprehensive Bukedea eyaŋari bo kesi da volleyball, kesi da apotu kesi do araunos runners up o volleyball lo isap. Camuto kwape do Teso Zone lo sigogoŋ cut. Do apotu apuput aŋin enerasi ijakanuna esubit bala elot mpira aboŋori level aboŋori Teso ne kolo egeuna. Aboliasio nu okaru kalo nuka FEASSA kes eponio aitegear eraasi 17 aitodol 29 kolap kalo. Lolo kana nesi emam isomeroi kwape nat Trust High School keda Kinawa luda eswamanenete ejok kotoma aboliasio kaŋun emam ejaikinotor aboliasio nu okaru kalo. Gabriel Esiku kanuka TV East ko ibuga Soroti.